Ini dijual nih, ho. Dijual ke ini cerita ini? Mau tukar karung-karung ka? Kambing, kambing kara. Kamu untu lawan yo. Suai ya? Suai, we. Mudering ni kampung ni. No. Ini abang ini na, kanya ri jaman mi da saya gere mubah. Emang gini, woi. Bang gini, woi.